Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, азиз тир балаяр! Къе чи Эминхуьруьн ктабханада чи халкьдин писатель, драматург, шаир Абдуселим Исмаилован 75 йисан юбилей кьиле тухузва. Ам 1947 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан райондин КӀелейрин хуьре дидедиз хьана. Школа акьалтӀарайла, гуьгъуьниз Абдуселим Исмаилова Дагъустандин университет акьалтӀарна ва вичин кӀвалахдин бине Оружбайрин хуьруьн мектебдилай башламишна. Гуьгъуьнлай ада Махачкъалада лезги радиода, «Коммунист» газетда, «Литературный Дагъустан» журналда ва алай вахтунда «Самур» ва «Кард» журналра кӀвалахзава. Лугьун хьи, 1966 лагьай йисан залзала себеб яз КӀелейрин хуьр Мегьарамдхуьруьн райондин Оружбайрин чилел куьч хьана. Халкьдин писатель, Дагъустандин искусствойрин лайихлу къуллугъчи Абдуселим Исмаилов тийижир кас лезги жемятдин арада бажагьат жагъида. Алай йисуз писателдин 75 йис тамам жезва. Абдуселим Исмаилов чи эдебиятдиз сифте аялар патал кхьизвай шаир яз атана. Ахпа чӀехибур патал шиирар, поэмаяр, повестар, драмаяр арадал гъана. Ам «Кагьрабаяр», «Яргъи руш», «Чигедин стӀалар», «Чилин бахт», «Вацран мичӀер», «Дустагъда мехъер» ва хейлин маса ктабрин автор я. Хейлин пьесаяр лезги театрди сегьнеламишнава. Абдуселим Исмаилов «Кард» журналдин рикӀ алай авторрикай сад я. Адан шиир ва гьикая авачир нумра тек-бир акъатзава. Аялрини абур хушдиз кьабулзава. Куьз лагьайтӀа, абуруз и писателдиз чпин аялрин къилих чидайди, чеб патал авай майилар аквазва. Ахьтин майилар авачирдавай аялар патал кхьиз жедач. Аялар патал кхьин, чӀехибурув гекъигайла, са шумуд сефер четин, жавабдар я. Гьавиляй вири литературайра аялар патал кхьизвай писателар кьит я. Абдуселим Исмаилов и рекьяй бажарагълу кас я. Ам чӀехи хизандин кьил, аялрин буба ва са кьадар хтулрин чӀехи буба я. И карди писателдин жавабдарвал, белки, мадни артухзава. 75 йис къейдзавай чӀехи писатель Абдуселим Исмаиловаз чна адан баркаллу юбилей мубаракзава. Эдебиятдин рекье жагъиндавай адаз чна Аллагьдивай чандин сагъвал ва яргъалди яшамиш жедай уьмуьр тӀалабзава. Эминхуьруьн агъсакъалрин советдин член, «Хтаргъ ва хтаргъвияр» ктабрин автор Исмаил Ахмедов атанва къе чи мярекатдал. Буюр, Исмаил халу, куь фикирар. Чухсагъул гаф гунай. Зун пара шад я къе чи Эминхуьруьн ктабханада и Абдуселим Исмаиловаз бахшнавай ихьтин мероприятие тухунихъ галаз. Вучиз лагьайтӀа, Абдуселим Исмаилов язва чи Ярки патарай акъатнавай ихьтин бажарагълу писатель, шаир, драматург, вири патарихъ лагьайтӀани жеда. 1947 лагьай йисуз КӀеле жув Абумуслиман хизанда эркек велед хьана. Адал тӀвар эцигна, Абдуселим лагьана. Абдуселима 4 йисан школа кӀелна чпин хуьре. Ана школа амачиз, авачиз акурла, има ЦӀигъри школадиз фена, ЦӀигъри школадин муьжуьд лагьай класс кӀелна. Ана ахпа атана ма Хтаргъин юкьван школадиз, 63 лагьай, 65 лагьай йисара Хтаргъин юкьван школада 9-10 лагьай классар кӀелна. Гьана школа куьтягьна. Гьа вахтундани гьа касди школадамаз, адак яратмишунин вичин пай кутур ксарикай язва, гьа вахтара гьада газетриз шиирар кхьизвай тир. Дугъриданни, чаз чизвай вахтундани гьакӀ язва. Гьа вахтара жегьилри, школайра кӀелзавайбуру вирида газетриз макъалаяр, гьакӀ шиир кхьинал гзаф рикӀ алай тир. Вучиз лагьайтӀа, макъала кхьей вахтундани гьукуматдин патани гьана гьа желбдай хьтин ам авай тир, кхьей макъалада автордиз гьакъини агакьарзавай тир, почтадавай переводар, гьакӀ шиирар хкуддай тир. Абдуселима школа куьтягьайла кьулухъди фена, экечӀна Дагъустандин государственный университетдин филологический факультетдиз. Гьа чка акьалтӀаралди кьулухъди а касди башламишна сифте радиода кӀвалах авуна, гуьгъуьнлай «Коммунист» газетдин редакцияда кӀвалахна, Дагъустандин журналда кӀвалах авуна. Гьахьтин агалкьунар аваз акурла, ам яваш-яваш хкаж хьана, ада «Самур» журналдин редактордин заместителвиле ва «Кард» журналдин заместителвиле, редактордин кӀвалах ийизва алай вахтундани. Вичин яратмишунрин рекье и касдихъ еке тир агалкьунар хьанвайди я, вичин зегьметдалди гьи дережайрив агакьнавай инсан я, гьам язва Дагъустандин халкьдин писатель лагьай тӀвар ганвай ксарикай, им еке дережа я. Гьадахъ галаз сад хьиз адаз Дагъустандин искусствойрин лайихлу деятелдин тӀварни ганва ва маса тӀварарни авазва. Гьада кхьенвай шиирар не только са чӀехибур патал, аялар паталдини шиирар кхьенвайди, гьикаяяр, гьакӀ шиир кхьенвайди, чи лезги театрдин сегьнедиз эцигдай хьтин, гьахьтин аквадай хьтин, халкьдин, адан яшайишдикай, халкьдин, адакай, игьтияждикай хабар кьуна, гьахьтин пьесаяр, гьахьтин тамашаяр гьада чи лезги театрдин сегьнедизни акъуднавай ксарикай язва. Гьадахъ галаз сад хьиз адан гзаф шиирриз манийриз элкъвенва, халкьдин арада гьабур язва, жегьилриз гьабур чизва. Гьа и вахтунда и алай йисан 16 лагьай декабрдиз Абдуселиман хьанваз 75 йисан дережадив агакьнава. Заз лугьуз кӀанзава чи патай, и ацукьнавай юлдашрин патай, чи Эминхуьруьн агьалийрин патай вичиз хьанвай юбилей мубарак хьурай. Къуй вичиз Аллагьди хъсан мягькем сагъвал, яргъи уьмуьрар гурай, вичин балайрин, хтулрин кьилел сагъ-саламат хьурай, гьабурун вичин рикӀ шадардай ксарикай хьурай. Ва гьадахъ галаз сад хьиз яратмишунрин рекье мадни зурба агалкьунар хьурай, чухсагъул вичиз и дережаяр къачунвай. Сагърай куьн. Гафар Абдуселим Исмаилован, гьава Падишагь Киберован. Мани «Яргъи руш». Тамамарда чи манидар Раижа Жигеровади. Цавар гьадай ви ван жеда заз, марфа дистӀал дарман жеда заз. Цавар гьадай ви ван жеда заз, марфа ва Лезги писателрин союздин член, «Куьредин хабарар» газетдин жавабдар секретарь, ругуд ктабдин автор Хазран Кьасумов атанва къенин чи мярекатдиз. Буюр, Хазран Кьасумов. Гьуьрметлу мярекатдин иштиракчияр, Алла Ризаевна, инал Исмаил стхади лагьайвал, зун гзаф шад я къе Абдуселим Исмаилован мярекат чи хуьре тухун, Етим Эминан тӀвар алай хуьре тухуналди, вучиз лагьайтӀа ам чи хуьруьн яр-дуст я, ам чи хуьрехъ алакъа авайди я. Заз кьве гаф гьа алакъадикайни лугьуз кӀанзава. Зунни Абдуселим Исмаилов таниш хьайиди сифте яз Махачкъалада 1975 лагьай йисуз ана физва жегьил писателрин совещание. Зун вад школада кӀелзавайди аял яз. Абад чна кхьинер ийизвай тир макъалаяр, гъвечӀи гьикаяяр, гьахьтинбур. Гьаниз теклиф авурди я заз сифте яз. Ханбиче Хаметова ава гьана, ну, гзаф инсанар ава. Гьана чун таниш хьайи кас я Абдуселим Исмаиловахъ галаз. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Дагъустандин халкьдин писателдин тӀвар къачунвай и касдикай рахадайла, зи рикӀел Дагъустандин халкьдин шаир, и чи яр-дуст Майрудин Бабаханова лагьай гафар рикӀел хквезва. А Майрудина лагьана: зун гъвечӀи халкьдин шаир я, заз гъвечӀи шаир жедай ихтияр авай туш лагьана. Яни Майрудин Бабаханован фикирда авайди я, лезги халкь гекъигайла гъвечӀи халкь я, амай халкьарив гекъигайла. Лезги халкь гъвечӀи ятӀани, а халкьдин арада чӀехи тир къагьриман хьтин рухваяр акъатнавайди я, писателар, шаирар, лап атӀа дуьньядиз машгьур хьанвай руководителарни акъатай чка я. Инал чна къе писателдин, шаирдин мярекатдиз килигна, чавай инал тӀварар кьаз жеда, гьа и хилаф фенва акъатай чи лезги чилелай Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Хуьруьг Тагьир, Зияудин Эфендиев, Абдулбари Магьмудов, ихьтин, Ханбиче Хаметова, халкьдин шаир тӀвар алай, заз кӀандай шаиррикай сад я, вучиз лагьайтӀа ада Етим Эминан яратмишунриз къимет гайи кас я. Гьа и тӀварар кьур списокда лайихлу чка кьазвайди чи Абдуселим Исмаиловани. Абдуселим Исмаилов ихьтин чӀехи дережадиз акъатунихъ са шумуд себеб ава. Сад лагьайди, ам гьи чилелай акъатна хьанатӀа, лугьузвайди муд гьадалай чӀехи крар аслу я лагьана. Мисал яз, къелем гъана са гьакӀ чилел акӀурайтӀа, тар жедач. Абдуселим Исмаилов, инал лагьайвал, чи районда, КӀеледин хуьре хана чӀехи хьайи кас я. Гьадакай хьана ихьтин дережадиз акъатнавуна ам. Мадни гьада школада кӀелдай йисара, Исмаил стхадивайвал, башламишайди кхьинериз шиирар. Ада вичи лагьана заз, вичин рикӀ алай шаиррикай кьве кас авайди: Етим Эмин, ахпа СтӀал Сулейман. Гьа идан эсеррини идаз вилик тефиниз и рекьяй екедаказ куьмек ганва. Мад Етим Эминан, СтӀал Сулейманан шиир кӀелайла, ам гьакӀ амукьдай туш, ам виликди фидай кас я. Етим Эминаз, СтӀал Сулейманаз бахшна гзаф эсерар кхьенвайди чи Абдуселим Исмаилова, тамам поэмаяр кхьенвайди. За квез лугьун хьи, и Етим Эминахъ галаз алакъалу яз Абдуселим Исмаилов вини Ялцугърин хуьруьз са шумудра хъфейди, кьве сеферда зазни кьисмет хьана гьадахъ галаз хъфейди. Сад чи Эмирбег Амаханова гьана къван акӀурдайла хтана ам, садалай гуьгъуьна писателрин делегация галаз хтана, гьам аниз хтайди. Ялцугърин сурал, Етим Эминан сурал хъфена, гьа сурал ацукьнавай, ручкани чар акъудна шиир кхьидайла, гьадан вилерай агъуз накъвар авахьзавай Абдуселим Исмаилован. И чи хуьрел тӀвар эцигдайлани, гзаф гьуьжетар хьайиди я, эцигда, эцигдач лугьуз. Вучиз лагьайтӀа себебни ам тир хьи, гзафбуру лугьузва вини Кьурагь районда, бес ам чи Цилингрин хуьряй я лагьана. Гьа ихьтин гьуьжетар аваз атӀа Москвадиз хьайитӀа кхьинер авурди я, ам и райондай туш, Етим Эмин, Ялцугърилай туш, Цилинграй я лугьуз. Гьа арадани Абдусалим Исмаилова еке тир зегьметар чӀугуна, еке пай кутур и хуьрел тӀвар эцигиз. Ана хуьруьз къведайла чаз аквазва виридаз, гьихьтин гуьзел гуьмбет хкаж хьанва инал Етим Эминан. Гьа гуьмбет эцигдайла, Абдусалим Исмаилован вахтунда Етим Эминан фонд авай тир республикада. Гьадан председатель яз и хуьре къекъвейди гьа кас. Минетар ийиз, ана рехъ экъечӀ, кӀвалах я лугьуз. Вичи гьанал гъилел бегьлер алукӀна, ада лежберди хьиз, ада устӀарни хьалай фяледи хьиз кӀвалах авур кас, цементдин бедлер ялиз, лап акьуна, вири ацукьна, ял ядал 5 минут, ацукь, Абдусалим, лагьайла, чун ацукь, ацукьиз агакьдалди и памятник чна куьтягьинда. Гьахьтин зегьмет чӀугунвай кас я гьада, вичин рикӀ алай Етим Эмин паталди. Инал чна мад лагьана гьадан кьвед лагьай рикӀ алай шаир Етим, СтӀал Сулейман лагьана. СтӀал Сулейманакай заз адан кьве поэмани чида, са шумуд шиирни чида, кхьенва. СтӀал Сулейманакай рахадайла, ада ихьтин гафар лагьанвайди: Шаир СтӀал Сулейман, и тӀварцӀе вири ава. Шаир яшамиш хьайи девирдин шикиларни, хайи халкьдин мурадар ва кьисметарни, тарихар ва дережаярни, къиметар ва туьгьметарни. СтӀал Сулейманан камалдиз муьтӀуьгъ тушир са терефни авач. Яни и гафар аваз вада, адан рикӀе СтӀал Сулейман гьикӀ гьатнаватӀа. Са хаинди вини СтӀал Сулейманан музейдиз цӀай ягъай вахт виридан рикӀел алама. Ада Махачкъаладай абур гьар кас къвез хъфейди, министерствода, и писателрин союзда чӀехи ксар къвез хъфейди. Садра заз кьисмет хьана, анал фена, зун телевидениедиз Кьасумхуьруьн интервью къачуз фейила атай ксарикай, Ханбиче Хаметова рахана анал, министерстводай атанвай кьве итим, министерство культурыда, гьабур рахана. Абдусалим Исмаиловаз микрофон гайила вилик рахух лагьана, вилериз накъвар атана, рахаз хьанач. За вуч лугьуда лагьана, и мусибат аквазвайла, музейдиз цӀай ядайла, им вуч девир я лагьана, вилериз накъвар атайди чи Абдусалим стхади. Са шумуд рекьяй, амма бажарагъ авай кас, журналист яз, шаир, писатель, драматург. Гьам ихьтин вуч михьи рикӀ авай хъсан инсан я. Гьадан сивяй заз ихьтин кьейитӀа лагьана, са ихьтин са туьгьметдин гаф масадаз ван хьайи кас туш. Адахъ зун рахуна ацукьнавай ихьтин хъуьруьнвидин гафар гзаф хьайи кас я. РикӀ михьи, гьахьтин дугъри инсан я. За квез лугьун, шаирар, писателар абур тӀимил кьван ихьтин туьнт хилихьтин инсанар я, абуруз са ихьтин хкьадайди, са гаф лагьайла кӀа. И Абдусалим Исмаилов ахьтин кас туш. Ахьтин ксар гьисабиз жеда тупӀаралди, инал тӀвар кьур чи Майрудин Бабаханов, Гьажи Илясов, чи яр-дуст, Сардар Абилов гьа Дербентда, гьа ихьтин ксар, ибур Аллагьдин патай пай ганвайди, абуруз ахьтин михьи рикӀ, хъсан къилих аваз. Ине инал чи вилик адан макъала ва вичик кхьенвай вичикай. Адан кьил лезва, тӀвар куьтягь жедач хьи лагьана. Ада лугьузва, инсанар садни амукьдай туш дуьньядал, вири рекьизвайди я лугьузва. Гьа и тӀвар амукьдайвал, лугьузва, чара чун тухвана кӀанда уьмуьрда. Яни тӀвар гьикӀ амукьзавайди я. Хуьр-кӀвал паталди, ватан паталди са хъсан кар авун, къуншидиз жуван, маса-масадал са гьуьрмет авун. Инсанар авайди хьи, ма, гьа жигьетдай шаирар, писателарни, чпел чан аламаз абурун тӀвар кьада са гьикӀ ятӀани. А кьена амачирла, гьабурун тӀварни рикӀелай алатзавайди я. Къени шумудни са йисар я чи, гьа инал тӀвар кьур Етим Эмин амачиз, СтӀал Сулейман амачиз. Ну, абурун тӀварар къени халкьдин рикӀера ама, абур садани абур кьена лугьузвай туш. Гьахьтин ксар мидаим я. Абдусалим Исмаиловаз чи район гзаф кӀанзавайди я. Гьадаз чи районда авай кьван дустар мумкин я заз даже вучи са яшамиш жезвай Махачкъала галайдани тахьун. Гьам чи райондин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиеван, Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован, инал чна са шумудра тӀвар кьур Майрудин Бабаханован, гьакӀ муькуь ихьтин чи районда 70-дав агакьна ктабар акъатнавай писателар авайди, гъвечӀи, чӀехи абур. Виридаз хьана зам яр-дуст я. Исятда и райондин кьиле авай Саид Мусинович Темирханов, депутатрин корпусдин руководитель чи Штибек Гьажимегьамедович Мегьамедханов, Ладис Абидинович Оруджев, сад лагьай заместитель райондин кьилин, ибурни идан дустар я. Заз акуна лугьуз кӀанзава хьи, и чи райондин руководстводин патайни заз и чи Абдусалим стхадиз 75 йисан юбилей мубаракиз кӀанзава. Чна ина лугьудму, 75 йис лагьайла, исятда гзафбуруз жеди хьи, ам еке уьмуьр хьиз, иллаки чи бицӀи балайриз. Ну, фикир авурла, вучни ихьтин Абдусалим хьтин бажарагъ авай касдиз 75 йис има лугьуз жеди хьи, литературадин рекье гила ада камар башламишзавайди я лагьана. Ада кхьин тавунвай эсерар амайди. Эхиримжи вахтара ихьтин са гафуна гаф гуда, адет хьанва шиирралди романар кхьизва. «Келентар» роман кхьена Майрудин Бабаханова шиирралди. Им чи лезги литературада сад лагьай кас я шиирралди «Келентар» роман кхьенвай Майрудин Бабаханов. За умуд я хьи, чи Абдуселим стхадини гьа ихьтин роман, повесть кхьидайди, зун инанмиш я, ада писатель къведайди мисте майдандиз. Эхиримжи вахтара кваз, амма шаирвилелни лап рикӀивай элячӀнавайди. Заз инал са куьне хьана са, ам шиирни къайдаман кхьенвайди, кьве цӀарни. Абдуселим Исмаиловакай рахуналди, чна Абдуселиман тӀвар хкажзавай туш. Адан тӀвар гьакӀан хкаж хьанвайди. И Расул Гамзатова лагьана, СтӀал Сулейманакай рахадайла, Вини СтӀалдал атайла мярекатдиз. Гьуьрметлу жемятар, лана, чун СтӀал Сулейманакай рахазва, лана, чна Сулейманан тӀвар хкажзавай туш, лана. Чна гьа Сулейманан тӀвар кьуналди, чна чи тӀвар хкажзавайди, лана. Гьа и Абдуселим Исмаилован тӀвар кьуналдини, чна чи тӀварни хкажзавайди. За инал куьне хьи са ихьтин шиирдин цӀарар кӀелда, жуван рахунрин эхирда. Абдуселим Исмаиловаз. Валлагь, дустар, устад я гьар са рекьяй арха чи, лезги чилин дамах я Абдуселим стха чи. Сулейманан, Эминан багъдин емиш язва ам, къилих секин, мез ширин, къени инсан язва ам. Чаз эсерар кхьизвай къелем хци хьурай ви, дагъви хцин буй авай чанни дири хьурай ви. Гьалал хьуй ви дидедиз, вун хьтин хва хайи чаз, Абдуселим ухшар я кукӀуш кьакьан тепедиз. Мубарак я 75 йисар, кӀватӀ хьанва къе дустар ви. Гзафни ваъ, са 100 йис хьурай, дуст кас, яшар ви. Мубаракрай, Абдуселим Исмаилов, ваз ви хайи югъ, къвезвай цӀийи йисни. Шиир «Диде». КӀелда чи мектебдин муаллим Гуьлханум Камиловнади. Заз къе Абдуселим Исмаиловаз вич дидедиз хайи югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй вичихъ чандин сагъламвал артух хьурай, веледрикай рикӀ динж хьурай ва генани вичин уьмуьрда еке тир агалкьунар хьурай. Гила заз Абдуселим Исмаилован шиирикай са «Диде» шиир лугьуз кӀанзава. Абдуселим Исмаилов. «Диде». Цавун юкьвал варз тахьай йифиз диде зи варз я. Адан хъуьруьн захъ галай вичи ширин ахвар я. Лугьуда чи кӀамалай муьгъ тухвана селлери, зун алудда вацӀалай зи дидедин гъилери. Заз чиз дагъдин кьилелай Каспи гьуьлни аквада, зи дидедин рикӀелай чӀехи гьуьл мад аватӀа? Ам девлетлу, дерин я, экуьни я чимини, ам рагъни я кӀвалин къан, гъедни кьепӀин кьилихъни. Абдуселим стхадиз хьанвай юбилей мубарак хьурай, вичиз чанд сагъвал хьурай, уьмуьр кӀандайвал вичи балайрикай рикӀиз регьятдиз фирай, вичиз литературадин рекье агалкьунар хьурай, 100 йисан юбилеяр иштиракдай къарагъ хьурай. Вири сагъ-саламат хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Чи балаяр садиз хьуй, сагърай вири. Абдуселим Исмаилован шиирар кӀелда чи Эминхуьруьн ктабханадин кӀелчийри. «Мулдин цуьквер». Вилер вили беневша, экъечӀ тадиз куьчедиз, амма килиг, эвелдай хабар гумир дидедиз. Фида чун кьве чинеба къацу хьанвай рувариз, эвичӀда гъил гъилеваз махпур алай тӀулариз. Мулдин цуьквер са-сад кьаз кӀвада чӀехи кӀунчӀариз, илифда чун абур гваз ахпа мадин суварик. Гуда вири дидейриз беневшаяр тазазмай, чукурда чи куьчейриз чун суварик къугъвазвай. Хьурай зун кутаралди аялри, устӀардини вичин къуват къалурай, хирер ийиз тухурай зун вацӀари, гьич уьлендин хирхандик зун тахьурай. «Нуьгведин ич». Пеш алачир къелемар, лацу турпус кӀелемар, кӀеняй винел кьиженва, зулун нефесал михьиз, серин виле чуьхвенва, хушракандин чилерал, къизилгуьлдин хилерал кузва лацу стӀалар, зи рикӀени рахазва михьи-михьи хиялар. СтӀалра авай рагъ аку, винел алай нагъв аку, элкъвей яру цуькведин, къелемдилай атӀудач къени за ич нуьгведин. Тек я зун йифел вил эцигна, сел ала кьилел зи гъетерин. Физва вацӀ ширширдалди илигна, вацран экв чкӀанва чуьллериз. Пешери явашди юзазвай, язава пелез зи стӀалар. Дагълара вацӀун ван кумазва, къалин я гъетерин кӀватӀалар. Зун бадеди гуьзетзава, автобусдин чархарикай рекьер катзава, къерехривай тарар вири рекьер катзава. Тади я, тади я, агвакьар кӀвализ, раскӀан за шадвал хьана бадедин рикӀиз. Зун къужахдиз агакьайла чӀавуз ава адан вил, экъечӀна кьакьан къавал пеле аваз гъил. Абдуселим халудиз Ревшанан патай шиир. Зи дидеди тухванай зун Кьасумхуьруьн клубдиз, хабар ганай зи гьунардикай Абдуселим халудиз. Гьа клубда дуьшуьш хьайи сад кӀеледай, сад кьегьалви, на заз гайи "Кацу ктаб", кӀелда за ам дикъетдивди. Са кӀамарин яд хъвайибур чун сад-садал хьанай дуьшуьш. Баркаллу хва Абдуселим, сагъ чан аваз хьурай виш йис. За Эминаз кӀелнай чӀалар, чи дидеди кхьей цӀарар. Зи чӀехи дуст Абдуселим, алуддач за вун рикӀелай. Каспи гьуьлуь багъишзава нурар заз, лепейрикай рагъ явашдиз хкудна, хъфизва рагъ нянин кьиляй цавар таз, зи дагъларин чин явашдиз агудна. Юкъузни рагъ зи цава, зи кьиле ава, адан нурар зи чилерик чкӀизва, ни уда зи халкь гъвечӀи чиле ава, дуьньядани заз чиз уьмуьрик физва. Гьикьван хцил жеда темен дидедин, цуьквени ам папа яни дидедин. Гьикьван хцил жеда темен дидедин, цуьквени ам папа яни дидедин. А темен къене мет ава дуьньядин. А темен къене мет ава дуьньядин, цуьквени ам суфра яни саз яни, цуьквени ам суфра яни саз яни. Чан диде, цуьк диде, а темен къене мет ава дуьньядин. Чан диде, чил диде, уьмуьр гузвай я ширин диде. Хайи къуз сифте темен ганача, муькуь темен кӀан къачула багъишна. Хайи къуз сифте темен ганача, муькуь темен кӀан къачула багъишна. Сад лагьайди, сад лагьайди, чил муьтӀуьгъуьз дегишна. Чан диде, цуьк диде, уьмуьр гузвай мет ава дуьньядин. Чан диде, чил диде, уьмуьр гузвай я ширин диде. Гьикьван ширин жеда темен дидедин, дуьньяни ашкъи чӀехи дидедин. Гьикьван ширин жеда темен диде, Гьа иналди къенин чи Абдуселим Исмаиловаз бахшнавай мярекат акьалтӀарзава. Заз генани вичин хайи югъ мубарак ийиз кӀанзава, къуй вичихъ чандин сагъвал, уьмуьрда хушбахт, дуьньяда, кӀвале ислягьвал артух хьурай. Заз чи Эминхуьруьн жемятдин патай, заз инал чи кӀелчийрин патай, къенин иштиракчийрин патай, виридан патай вичиз хайи югъ мубаракзава. Ва гьакӀни чи Гьамидоврин хизандин патай вичин хайи югъ рикӀин сидкьидай мубаракрай. Къуй вичихъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Идахъ галаз сад хьиз заз къенин инал алай мярекатдин иштиракчийриз ва чи хуьруьн жемятдиз, чи районэгьлийриз, виридаз алукьзавай 2023 лагьай йис, цӀийи йис мубаракзава. Къуй къведай йисуз виридаз бахтар, берекатар, ислягьвилер ва вичин кӀвалахда дережаяр артух хьурай. Сагъвал хьуй.